Kiambote, kiambote kwa ana ne Kongo. Eu, e lumbu kia unu, tumokena fioti mambu matadidi kikulu, ye mavanga, ye nzingilu, ye mvwandilu kwaku Putu. A mpangi zame, ana ne Kongo, nzeye vo ankaka mu kwenda kunsonikena eninanga vo mbuta muntu eto tuzolele vo wenda vovi muna ndinga vata. Ti matondo. Nzeye vo kiese divanganga kwa ana ne Kongo vo mu vovilanga eninanga muna Kikongo. Kansi kanda dienene dininanga. Wau dininanga dienene, fwete mona vo ntangu zankaka, a mpangi mpe ngindu enanga zau, ngindu awanukini zau. Fwete mona vo mu kwenda bokidi eninanga, mu kwenda kambi eninanga, ngindu enanga zau. E wau, e mono kivambulanga ko, kisolanga mpe ko, kansi tufwete vanga vo e diambu diawu kulu dienda dilwaka. E dina vo, mambu tumokena unu, mambu matadidi mvwandilu ze longo kwaku Putu. A mpangi zame, ankaka avwidi kutwikila e video. Ankaka mpe abokela. Tadidi video, ankaka mpe abokele, angyuvwidi e ngindu zame. Tumwene vo, tukamba e kanda, tuyuvula mpe ngindu ze atu ankaka, e kuma kanda dienene dininanga. Nzeye vo, wau itwa vova, yani mama Mafuta, utuka ye Leonardo Nzolubonda, mu kwenda landa eninanga. E manu ma, e Costa Matondo mpe yandi diaka, mu kwenda zuwidi nange matu. Yandi mpe bele nkosi mpe, mu kwenda landika eninanga. A mpangi zame, luziwule matu. E kwaku Putu tumwene vo, a mpangi zeto ze akento, e kwaku Putu ku longo nga eza. E wau e nge mpangi nkento, nakala mu longo, ye nge yakala, eno aole, mu kwenda sadi luninanga. Lutomene zaya kwaku Putu luzingu. Eto kulu tufwete kwenda mu salu. E ntangu zankaka, mu kwenda leki bele luninanga mu salu. Mpasi vo lubaka e nzimbu, lufutila e nzo, ludikila e ana, lukidikila eno mosi diaka. Luna tadi mpe e kanda tusisa ku vata. E kuma awu diaka e mbundu kweto. Kweto asianga e vuvu. E bio bindambu tumonikanga biau, twenda kuwa atwikila, mpasi vo tuwavanike e lusadisu. E wau, tuzimona vo kwaku Putu, akento tuvwa sopa, mu kwenda vanga enanga e kula diau, au vo, likelemba, likelemba. Oh! E wau nkento okota likelemba. Nzimbu kavanika kuna likelemba kwezi tukanga, ka tuzeye ko. Bon, tuzeye vo ankaka sala asalanga. Kansi, a mpangi zame, zo nzimbu tusalanga e kwaku Putu, tufwete mona vo, e nge nkento ye yakala, mu kwenda sadi luninanga e nzimbu va kimosi. Mpasi vo luna tadi e kanda. E wau yani nkento, nzimbu kafutwa ku salu, mu kwenda vanika kenanga kuna kula diau akwendanga. E kwaku nzo e nzimbu kazitwa monika ko. Yani mbundu ko yakala vo, nge uwute ana, nge uwute ana, nge uwute ana. Oh, ka diambu ko. E wau ese nzimbu zawu kulu kavanganga, kadikila e nzo, kafute nzo, e nkento kavwata, kadia, ana mpe adie. Kinga nze nkento nzimbu kabakanga e koko, e kula kwendanga twabokela vo likelemba. Yani nzimbu naziza kaka, e nzimbu kivata wo. Yandi ye ngudi ye se, ye a mpangi zani awutuka vumu kimosi vo kanda diani, avwa mokena. Ke diambu kavanganga yani nkento, mu kwenda tungisa kenanga e nzo ku vata. E toko kakalanga yani nzo mosi, kazeye kutu ko vo e nkento mu kena tunginanga e nzo. Lutoma landa. Mbuta ze atu, mawu kulu itwa vova, mu kena vanga minanga e kwaku Putu. E wau luzingu lwa Putu eno lutomene luzaya. Lutomene zaya kwa eno kintindu tuzingilanga e kwaku Putu. E kwaku kulendi kala mwivi ko. Na wenda vo na kota e fulu kingani oyi nzimbu, na batakananga e muntu, wele ku boloko. Mawu kulu mafwi, mafwidi. E nkumbu mpe ifwi. E salu kwaku Putu kubaka diaka salu ko. E wau, e nge nkento ye yakala lusopana. Ntangu lusopanene vo, zinga luzinga muna ntangu kiese ye ntangu e mpasi. E wau nge nkento, mu tungisa winanga e nzo ku vata. E toko kutu kazeye ko vo nge nzo twatungisa. Na baka e nzimbu, nzimbu ko se diaku, e ngudi aku, vo a mpangi zaku. Mu kena tungisa winanga e nzo. E yoyo nzo, nzo aku e ngeye. Kansi e kwaku Putu, ku nzo longo uninanga. E muntu vwandanga yani nzo mosi, kazeye ko vo nge mu tungisa winanga e nzo aku e ngeye. Kansi yani na kavangi nzimbu, ezo nzimbu lodi e ngeye ye yandi, e ngeye ye ana. Kansi nzimbu zaku e ngeye, yandi kamoni ko, kadie ko. E wau Mfumu Nzambi mpe nkwa luzolo. E mwana nkento twatungisa e nzo, e nzo mpe itelame. E Mfumu Nzambi nkwa masivi, yaka kinzo kibwa ko, yaka kibwidi. E nzo twatunga, desculpa, ku vata, ku Afrika, yaka kinzo kibwidi. Wau ntangu yaka kibwidi, yaka di nzo ibwidi. E wau akele tunga e nzo, e wau nkaka ku ntoto nga kakala. Vo dia nga kakele, vo kidia nga kakele vanga, e yeto mpe katuzeye ko. Kansi yaka na yeza kaka kuna nitu ndio mpangi tuvanga e salu. Baka! Kafwa ko, fwidi. E wau akele ku zulu, akele vingila va mpangi kavanika e yuma, na simetu va kimosi. Kisuka, kavanika, au mpe, ntangu dibwidi yaka, e yau, e yaka, ezidi va ntoto. Ntangu alweke va ntoto, e muntu si gwane ku ntoto anieme, nene muntu fwidi. E wau akele ku zulu ezidi yaka, afidi toloka malu ye moko. Kuna kasaki mabwa, tuwezi libo. E nzo ibwidi. Atala e muntu. Akatudi e bidiki bakidi kuna, tijolo kuna nitu muntu. E muntu kutu munwana kena nge lufwa bo. Pa konde makalo anatile muntu ku lupitalu. Bo kuna nwane na vo, se muntu kunima vo, ababe nzila. E mu nzila kafwa ko, fwidi. E mu nkokela ntangu izidi fwaka. E muntu vanga, e muntu tunga nzo, fwidi. Wau kima muntu vanga, wa! E ni mpangi nkento mbote tunkamba. E kwaku mambu tuninanga mau. E nleke nkento wele kuna foni. Na kalwaka kuna foni, bokele e mpangi nkento mbuta vo. Yeka inkamba e kwaku mabwidi. Lutumini zaya kweno, e kwaku Mputu eto kulu, o salu tukwenda. Kansi, kwau, e nkento wele sala e nkokila. E yakala kasali e nsuka. Yakala wele ku salu ku nsuka, wizi vutuki. Na kalwaki ku nzo, wizi vunda, e nkento wele ku salu. Na kalwaki ku salu, e foni kenge. E kuma mu salu kwani kenina. E mpangi nkento na kabokela, bokele ku e mpangi nkento, e foni diretamente. Kabokele koko, e mpangi nkento kanindinga. Kima mu bokela ngina mo, se bokela ya. Na kabokele, na kabokele mpangi nkento, katwa kumbaka ko vo, ah, mbote ye bokila muna yoyo foni ye nzo. Bokila muna telefoni ye nzo. Na kabokila muna telefoni ye nzo. Yani kakele zaya ko mpangi a nkento mu salu kele nanga. E kuna nzo, nani winanga nzo? E kuna nzo, e nkwezi winanga e ku nzo. Yani yakala bakidi telefoni. Alo, alo, nani ndiona? Wa, semeki. Wei koko yeni, wa. Eto kwaku mabwidi. Yani, okay, mama fwidi bo, tata fwidi bo? No! E o atwa twa vange nzo, atwa tunge nzo. E o wakele ku zulu, ntangu yaka ibwidi, au abwidi ye yaka. E wau mosi ukele va ntoto, yaka ibwidi ku nitu, yani muntu fwidi. E o wakele ku zulu, e malu mavwidi toloka. Yani vo, nzo wakele tunga, nzo nani? Nzo i tata i mama vo? Wei vo, no. E nzo eno, yeno mpangi a nkento twatungisa e ku vata. Yani vo, ah! Ah! Nzo, ye nzo katwatungisa bo. Yo i nzo ibwidi, yo i nzo ibwidi. E wau muntu okele va ntoto fwidi, e o wakele ku zulu ezidi yaka, afwidi toloka e malu. Wa! Yani kena koko, mu salu kele nanga. Kansi, yeka ye mbokela bosi tukulu bokela. Vo ka diambu ko. Vutwele telefoni. Yani yakala na kavwanda vo, oh! E mono kitwatunga nzo ko ku Kinshasa ko. E wene nkento nzo katwatunga ku Kinshasa, ku Kinshasa. Oh! Ka diambu ko. Yeka yevingila. E ntangu na ilwaki mu nkokela nkento kakwiza, wisi. Na kalwaki ku nzo, telefoni ikanga. Yani yakala vo, oh, telefoni yaku ikanga me ina, aba! Ya ilu matukeme vo ku salu tuli nanga, tufwete kanga e telefoni. Mpila kene kutu. Wele, ziwidi e telefoni. Yani yakala vo, ah, e mama, mabwidi ku Kinshasa, zeye mo nge? Okay mama, vo, ah, e nzo twatungisa ivondele muntu. Ke mama. Nzo twatungisa nge ku Kinshasa, e nzo ivondele muntu. E yaka ibwidi. Na ibwa, e muntu nga kala va ntoto, imvondele. E o wakele ku zulu afwidi toloka e malu. Wa nleke nkento bokele. Mbote obo obokila. Oh! E nkento kondele e mbo. Wele kote mu suku, vaikidi, wele kuku, vaikidi, wele nwe maza, vaikidi, kotele mu suku, vaikidi, wa. Yani yakala pe mu kwenda tadika kena nkento. E nkento yoyele, meso mabweke, kakote mu suku, vaikidi, wa. Katwa vingila vo yakala kakokole diaka, wa, kansi yakala kakele pe diambu di kunkamba ko, nkeme kaka vo e koko ku Kinshasa muntu fwidi. Kotele, vaikidi, kotele, vaikidi, kotele, vaikidi. E yakala pe kanikumba. Kansi, a mpangi zame, divange yakala mpasi. Dikumvange mpasi. Ke lendi kuluvuna ko. Dikumvange mpasi. E mono pe, dikumvange mpasi. Ampangi zame, mu kwenda tadi tuinanga e luzingu kwaku Putu. Diambu ke lukambe unu, e mono nze vova. E diambu na dibwa pe, na lupandike pwasila pe, mona vo mbakidi pe e mvovo. Ayingi akupavanga ngina bandike longi muna longo ze nkaka. Kwenda pe ikwendanga mbuta muntu fwete mona vo na pandike longi, na kala ye matu, fwete mona vo awidi, e longo pe ditomene. E o wakondanga e matu, fwete mona vo longo, mu kwenda fwe kaka luninanga, ikuma katala longo lwau ko, mambu ma atu ankaka awa alandanga. Mambu ambeni watu kutu akonda kwa wenzola. Yoyi mambu wa azolanga kotisi mu matu. Momo pe mambu ito wavonde e longo. Yela itu masasula. E ndiona mwana nkento, mambu katwa vanga, katwa tungisa e nzo. Mambu mambote, vo mambu mambi. Eno tutwa vingila, lutuvanike e longi dieno. Vo diambu lunanga diau die vova, eno tuvingila. Kansi mono mbwene vo e kwaku Putu, ayingi atwa fwa. Ki diambu atwa fwila? Matoko mamengi ezidi ku Putu, fwete mona vo, sidi sisa e nkento ku vata yandi, yandi twemi kwaku Putu. Lwaka ku Putu veve salu. Mu kwenda sadi keninanga, mu fwa keninanga e nzala. Ezo nzimbu ze fioti atwa kumfuta, fwete mona vo mu twikila keninanga e nkento ye ana. Venge pe makieleka. Fwete mona vo e Mfumu Nzambi na kasadisa. Ikala mvula mosi, mvula zizole. Fwete mona vo ezo nzimbu kabaki yandi. Twikidi vo e nkento kava bitiki, kava e nkanda, keza. Keze kwaku Putu. Kansi yani muntu winanga ku Putu, ntangu ze nkaka kutu nzo leka mu katu. Suku di fioti katwa leka. Ntangu ze nkaka kutu bona nzo muntu katwa leka, kansi, mu kuna sadi keninanga. E nzimbu pe kazifwana ko, kansi fwa keke nzala e nkento keza ya yani. Ewa, e nkento ko kuma mambu kazeye mo ko. Yandi kwaku, mu kwenda babi te keninanga. Mu kwenda vangi keninanga e salu. Mpasi vo kadikila e nkento ye ana, e kwaku nkento keza. Mbuta ze atu, e nkento na keza, fwete mona vo ntangu azinga e nkento, na uti ana, e nkento na kabaki kaka e ngindu ze kwaku Putu. Nkento kasowa ngindu ko, sowele ngindu, e nkento kitukidi. E nkento na kakituka. Ampangi zame, kitwa kuluvuna ko. Lufwete mona vo e nkento sowele ngindu. E nkento sembeni e yakala na kanikuna kaka vo, ah! Ki diambu nga upangila? Ezo nzimbu nga utwikila. Tsumba nga utsumba. E mono kivovi ko. E ku nzo kindu e nkento ya yakala. Fwete mona vo e ndiona nkento wele kota kula diambi. E diodio kula se ankamba vo, ah, na mona kaka vo yakala, mona kori kani naka, bokela mapolisi, kavaike e ku nzo. Osala ya e ana e kuma e luyalu pe, nzimbu kavanikanga odikila ya e ana. Nzimbu ze fioti kwani mbuta ze atu, ampangi zame. Ewa yakala katwa kufutila e nzo. Nge, e mawete ma yakala kutwa mona mo ko. Kansi yakala na kenda, na sala nge mosi. Bosi bakisa vo, e nzo twa vwanda nge fwete futila e nzo. Fwete futila e maza. Ofutila e gazi. Ofutila e kura. Bosi longoka, bosi mono mfunu ya yakala. Ampangi zame, mo i mambu matwa vangama kwaku Putu. E yakala, na bokele kaka mapolisi. E mapolisi na mvaikise kaka ku nzo. E ndiona mwana yakala, e mo mambu kalenda mo ko. Kuna kakwenda, kazingila ko. Vo kabakidi AVC ko, wele bwa, wele baki kimbevo. Kafwa ko ene muntu fwidi. E kuma, kakitwamini ku Putu, kwaku Putu, sadidi. Mwene mpasi nkento keza ye ana. Wa nkento wizidi. Awutidi pe ana. E nkento kasowa ko, sowele kuma kula kele kota. Kuna diodio kula vo, ah, fwete sianga e nzimbu va kimosi. Ki diambu dikelemba? Fwete mona vo kuna Kinshasa nga kakala e yandi. Kakala mpe nitu andi. Kakala mpe yandi, kuna Kinshasa kaveve nzimbu ko vo katungila se diandi nzo. Kuna Kinshasa nga kakala yandi, kaveve nzimbu vo katunga nzo andi yandi kavwanda. Kavenge wo ko. Kansi ntangu kesi lwaka kwaku Putu, kotele muna kula dia atu. Mu kuna babi kenanga vo katunga e nzo. Kota baba vo kavanga e diambu diene. Momo i mambu matwa vanga e mpasi kwaku Mputu. Ampangi zame, fwete mona vo eninanga e nzo au, mu kuna avwandininanga. Kansi muna luzingu lwau, na dikota kaka e mambu ma polisi. Fwete mona vo e kwaku Mputu katomisa longo vo, longo avonda. Maukulu makamba e nkento kuma polisi, fwete mona vo kuna luyalu vo wala koti kali twa kwiza yako nge, e nkento sale ku nzo. E yakala kavaika ku nzo. E wau ma polisi na avaikisa e yakala, ka kumbani ka fulu ko dia magibula vo nge sala sala nge. Mbo vaika, wenda uvava e fulu ka uvwanda, kuna yo nzo kuvutukidianga ko. Ma polisi mo. Kansi nkento sidi ku nzo ya. Kuna kakwenda, wele vava e nkundi. Wa muta muti kuna ku nzo ampaikisi ku nzo. Na kaleka kuna nzo nkundi, kafwete vava e suku, kenda futila. E suku kabaki yani suku difioti. Diadi na dikala mpe vo nzo e nene, e dio dio nzo ina diaka ye atu ankaka kala ku kati, konso muntu e suku diandi. Fwete mona vo yani diaka amvene suku. Kuna dio di suku kavwanda nge yani. Mu kuna futidi kenanga e suku. Vo se kagiola, kafwete vaika. Kena giola koko, giola nge atu ankaka, aukulu fulu kimosi agiola, vo muntu nkambu giola kena nge mu vingila wena. Ntangu lamba, eno kulu wena lamba muna kuku kimosi. Ankaka mo mambu kalenda mo ko. Fwete mona kuna kakota mu suku, mu kuna banzi kenanga, mono mbwene mpasi. Twikidi nzimbu kuna vata. E nkento wizidi. E wau e lumbu ki unu e mono kile diaka e mfunu ko. E mono ampaikisi ku nzo, yandi kasale ku nzo ya yani. Ntangu ze nkaka e nkento kutu wele kamba e masola e ndiona yakala kuna nzo ame kimoni diaka ko. Kansi akento diambu avilakananga, na kavaikisa e yakala, e ndiona vingi mu nzo, kakala nti ko, kakala mpe kiti ko vo meza. Yakala kakala, modi kaka dio yakala dikulu, dio yakala dio ditama. Akento, kizeye ko vo kima anwanga vo malavu ma ngolo anwanga vo lakanga. E mo mambu katuzeye mo ko. E nkento na kalwaka e ku Mputu kasoba ko, sobele ngindu, na kakota kaka muna kula dimbingi, ene muntu sobele ngindu. E wau yakala kuna kakwenda, vo kalendele mo ko. Na kamona mpasi vo e nzo nga ikala nzo ame, mono evaikisa e nzo. E nkento wizi kungwani mu nzo, e wau mono evaika ku nzo, e nkento kasala sala ku nzo. Kuna kakwenda vo kalendele mo ko, fwete mona vo bakidi AVC. Vo kabakidi trombose ko, fwete mona vo ntangu ze nkaka lele, mpasi mu suka kalamukini ko, ene muntu fwidi. Na kaleka, fwete mona vo ku suka kasikamene diaka ko, ene mbuta muntu wendelele. Na katokama mu ngindu, mpangi eto kafwa ko, fwidi. Ampangi zame. Ampangi zame, kilendi kuluvuna ko. Momo i mambu matwa vangwa kwaku Putu. Mano Afonso Keva Kikita Ntumitangwa, nzevo mano, mu landa wininanga i mambu itwa vovele mono. Irmão Shora, ye mano Masivi, nzevo, ye Pastor Panzu, e Tsimba Lemvuka, mu landa ininanga. E mambu mpovele mono, ampangi zeto akento inangi kwaku Putu, mama Mimi Tsie Mindele, mu kwenda landa inangi mambu itwa vova. Mama Isabel Bunga, mama Tafika, eno tukalanga ye yau kukula. Mu kwenda landa inangi mambu itwa vova mono. Ampangi zame akento, mambu mpovele mono, ma luvunu vo ma kieleka? Kweno ana makala Soleil, kuna Alemanha. E mpangi ame João Luzaiso, Luzayadio, Lembuka. Ambuta zame, nzevo mambu mpovele, i mambu matwa bangwe kwaku Putu. Ani kule mapasi, nzevo mu landa uninanga. Champion, Nestor Kanka champion. Mambu itwa vova, nzevo mu landa munu nina. Ampangi zame, ayengi atwa fwa, mana makala. Ayengi. Na ambaikise kaka ku nzo, wele. Wele vava fulu kivwanda. Vo ka bakidi AVC ko, fwete mona beno muntu anzika, lubu kilanda kasikamene kwene muntu wendelele ku fulu. Diambu ditwa ko vange mpasi, mpasi atwa moni kwaku Putu. Atwiki nzimbu ku vata nkento keza. I kansi akento twalwaki ku Putu awukulu, mu kwenda soweni nanga. Mu kwenda soweni nanga i ngindu. Na kawana kaka ka diambu kavwidi mfunu kaka kavaikise yakala, yandi kasali ku nzo. Kansi yoyo nzo, ntangu kakele yandi mosi kwaku Putu, e nzo kakele yo vaikisa ko. Kalendele vaikisa e nzo ko. Tumwene ana akento kwaku ezidi ku Putu. Vo ambokelese ku mpangi nkento. Ntangu ze nkaka, na vabwe diambu e mpangi, mbuta ani o nkento, fwete mona vo amvaikise ku nzo. Na amvaikise ku nzo, kuna kakwenda ni muntu kondele fulu. Se kakangala nza ye mvimba, kote koko, vaike koko, bake diodio yakala, mu kwenda sowe nanga e makala. Ntangu ze nkaka kutu e ndiona yakala kamona ntete, wele kote kuna nzo. E kuma, kalenda ko vo kabaka fulu kia yandi mosi, kafute nzo, kalenda ko. Tuvwidi kwa zaya. Fwete mona vo awukulu doke, e matoko mawukulu, kafwete kwa mana. Modi tusuka. Mu kwenda dodika kine nanga, mu kwenda dodika kine nanga, mu awukulu, mu kwenda dodika kine nanga. Mpasi vo kabaka kaka nzimbu ze luku. Kalenda vaikisa mpe nzo ko, vo kavaikisa e nzo kakala e nzo ani, kakenda bange salu, kafute e nzo mokatu. Kafute vava kaka e nzo toko kenda koti, kenda koti. Yandi mosi, kalenda kilunda ko. Edio i diambu ni diuvulanga e atu. Akento, eba babanza, kalenda kilunda ko. Kansi yakala na kambake, na unkotise mu nzo. Fwete mona vo, e yuma yakala, e nzo yakala, e yuma kavwidi mfunu ya ezo salu kavenge kwani ko. E nzimbu kavenge kwani ko. Ampangi zame, tukale atu. E longo katoma ko, kubanzi ko vo nda sope mono tomene. Kutoma kwaku ko. E kuma e ndiona muntu wizi sope nge, kungwana otoma ko. Na mona vo sopa kuvwidi mfunu ko, una i nitu aku, vava nzo aku, vwanda kwaku nge mosi, ukilunda kwaku nge mosi. Kansi kuvingidi ko vo asope ngeye, vo si ziona dio divange yakala, mpasi vo nge usala sala zau. E luzingu se lukufi. Eno mpe ampangi ze makala kalulenda mambu, kuna kwenda vo, usidi ngindu mu salu ko, te mona vo nge muntu we. Mu bakisa tuninanga vo, mpasi ngamone ngeye, ezo mpasi zele ngo vo. Kansi, lufwete bakisa vo mbuta muntu luzingu kalumanisa ko. Na kala mwana yakala, una ye moko maku ye malu maku. Na dibwile ngeye, vutula mbundu ku nima. Wenda. Usie ngindu ku salu. Ukitomesela. Ampangi zame, longi dieno ivingila kwa eno, kalukondanga longi ko. Idiadi i diambu ngakala diau die kambe kanda. Na lumona vo diambu dina die komika, lukoma. Mpene kimbote ko kanda diawukulu, ko wana ne ko mwakulu lunanga, kimbote kieno. Lutoma sala, ye nge mpangi Yezo. Ye nge mpangi nkento kala ku France okonde nkumbu utuke ku nzima. Mama Nzambi, kuna Bélgica, kimbote kiau, lutoma sala.